ଆପଣମାନକେ ଗୋଟେ ମେସେଜ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ଖାସ କରି ଇଟା ଗୋଟେ ନାଟ୍ୟ ଜଗତ ଲାଗି। ମୁଇଁ କେବେ ବି ନାଇଁ ଚାହେଁ ଯେ ମୋର୍ ନାଟ୍ୟ ଜଗତର କିଛି ମେମ୍ବର ମାନଙ୍କର କିଛି ଇନସଲ୍ଟ ହଉ କି ଆଗେ ଯାଇକରି କିଛି ଗୋଟେ ଅସୁବିଧା ହଉ। ସେ କାରଣରୁ ନେଇକରି ମୁଇଁ ଇ ଜିନିଷଟା କହେବାକେ ଚାହୁଁଛେଁ। ୟା ତ ଆପଣମାନକେ ଭଲ୍ ବି ଲାଗିପାରେ, ଖରାପ ବି ଲାଗିପାରେ। ତ ମୁଇଁ ଛୋଟ ବହେନ ହିସାବେ ବି ଆପଣମାନେ ମତେ କ୍ଷମା କରିପାରନ୍, କିମ୍ବା ଛୋଟିଆ ଭାଇ ବୋଲିକରି ବି ଆପଣମାନେ ମତେ କ୍ଷମା କରିପାରନ୍, କି ଛୋଟିଆ କଳାକାର ବୋଲିକରି ବି ମୋର୍ କଳାକାର, ମୋର୍ ଗୁରୁ, ମୋର୍ ମ୍ୟାନେଜର ଆଜ୍ଞା ମାନେ ସମସ୍ତେ ମତେ କ୍ଷମା କରିପାରନ୍। ଆମ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ନାଟ୍ୟରେ ଚାରିଟା ଦାସୀ ମାନେ ଅଛନ୍। ସେ ଦାସୀ ମାନଙ୍କର ଭିତରେ କେନ୍ ଭଉଣୀଟା କିନ୍ନର ଭଉଣୀ ଗୋଟେ ବି ଅଛେ, ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ଅଛେ। ମୁଇଁ ବି ଗୋଟେ କିନ୍ନର ଭଉଣୀ ଏ, କିନ୍ତୁ ଫିର ବି ମୁଇଁ ଗୋଟେ କଳାକାର। ସେ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟଟା ମୋର୍ ଉପରେ ଅଛେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ କଲା ଦେଖେଇ ପାରୁଛେ। ଆମର୍ ଭିତରେ ଏନ୍ତା କେନ୍ ଲୋକମାନେ ବି ଅଛନ୍ ଯେ ଆମର୍ କିନ୍ନର ମାନଙ୍କର ନେଇକରି ସେମାନେ ନକଲ କରସନ୍। ସେ ଜିନିଷଟା ବନ୍ଦ ହଉ। ଆଗକେ ଯାଇକରି ଯଦି ରାଜରାସ୍ତାରେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଗୁରୁ ମାନେ, ବଡ଼ ବଡ଼ କିନ୍ନର ଭଉଣୀ ମାନେ ଯଦି ରାଜରାସ୍ତାରେ ଯଦି ଓହ୍ଲବେ, ତାହେଲେ ଏଇ ଜିନିଷଟା ଯେ ନଟଙ୍କି କରୁଛନ୍ ସେମାନକେ କିଛି ଫରକ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଫରକ ପଡ଼ବା ଆମ ନାଟ୍ୟ ଜଗତକେ, ଯେ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ବି ଏମିତି ଜିନିଷ ମାନେ ହଉଛି ବୋଲିକରି। ଆଉ ଆମର ଯେନ୍ ସେ କିନ୍ନର ମାନଙ୍କର କିଛି ଗୋଟେ ବି ଲାଙ୍ଗୁଏଜ ଅଛି ପର୍ସନାଲ, ସେ ଜିନିଷକେ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ନେଇକରି ବି ବହୁତ ଭାଇରାଲ ଅଛି। ଆଉ ଯେତେ ବି ଅଛନ୍ କି ଲିପଷ୍ଟିକ ଟିକେ ଲଗାଉଛନ୍, ଆଇବ୍ରୋ ଟିକେ ଲଗାଉଛନ୍, ହେନ୍ତା ଖାଲି ଯେନ୍ ଗାଁ ପହଞ୍ଚିଲେ ସେ ଗାଁରେ ବୁଲି ବୁଲୁଛନ୍, ବଗେରା ବଗେରା। କେତେ କିଛି ଇନସାନ ଅଛନ୍, ଭେରାଇଟି ଇନସାନ ମାନେ ବାହାରିଛନ୍ ଇ ଦୁନିଆରେ। ସେ ଇନସାନ ମାନକେ ତାଙ୍କର ଲାଇଫ ସେମାନେ ଜି ପାରନ୍, କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଲୋକ ଲାଇଫକେ ନେଇକରି ସେମାନେ ଖେଲବାର ତାଙ୍କର କିଛି ଅଧିକାର ନାଇଁ ନ। ଆମେ କିନ୍ନର ଭଉଣୀ ମାନେ ଆମର ଲାଇଫକେ କେନ୍ତା ଜିସୁ ଯେ ଆମେ ଜାଣିଛୁ। ଆମେ କେତେ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ କରି କରି ଜିସୁ ଆମେ ଜାଣିଛୁ। ଆମର ଭିତରେ କାଣା ଅଛେ, ଆମର ବାହାରେ କାଣା ଅଛେ, ଆମେ ଜାଣିଛୁ। ସେ ଜିନିଷକେ କେବେ ଦୁନିଆ ଜଜ୍ କରି ନି ପାରେ। ଜଜ୍ କରି ପାରମୁ ଆମେ ନିଜେ। ଆମେ ନିଜେ ଜଜ୍ କରି ପାରଲୁ ବୋଲି ହିଁ ଆମେ 12 ହାତ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧି ବୁଲୁଛୁ। ଏବେ ସାଧାରଣ କେ ପିଲା ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧି ପାରବା କେଁ? କେ ପିନ୍ଧି ନାଇଁ ପାରବା। କାରଣ ସେ କିନ୍ନର ଗୋଟେ ପିନ୍ଧି ପାରବା ସେ ଶାଢ଼ୀ, ତାର ଅଧିକାର ଅଛେ ସେ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧବା। ତ ଦୟା କରି ମୋର ଯେତେ ବି ଦାସୀ ସଙ୍ଗର ମୁଇଁ, ମୋର ଭାଇ ବହେନ ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନକେ ମୋର ହାତ ଯୋଡ଼ି ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କି ସବୁ ଆଦତଟା ଛାଡ଼। ଆପଣକେ ଯଦି ଏତେ ବି ଯଦି କିନ୍ନର ହେବାର ଯଦି ଶୌକ ଅଛେ, ତ ଆପଣ ଗୁରୁ ଗୋସେଇଁ ବି ବନେଇ ପାରନ୍ ଆପଣଙ୍କର ସ୍ୱଇଚ୍ଛାରେ। କି ଆପଣ ଯଦି ଗୁରୁ ଗୋସେଇଁ ବି ଯଦି ବନେଇ ନାଇଁ ପାରୁଛନ୍, ତ ଆପଣଙ୍କର ମା ବାପାକେ ବୁଝାଅନ୍ ଅଉର ପ୍ୟାର ମହବ୍ବତ ସେ ଦୁନିଆରେ ଆପଣମାନକେ ବି ଜିଇବାର ହକ୍ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ବି ଶାଢ଼ୀ କପଡ଼ା ପିନ୍ଧି ବୁଲି ପାରନ୍। ଏଥିରେ କାହାକେ କିଛି କିଏ ଜବରଦସ୍ତି କରି ନାଇଁ ପାରେ। ଆଉ ଇ ଜିନିଷଟା ଯଦି ନିଜକେ ନିଜ ତମେ ଯଦି ଚାହିଁଲ କି ନାଇଁ, ମୁଇଁ ଗୋଟେ କିନ୍ନର ବୋଲି କରି, ତ ଦୁନିଆକେ ତମେ ପରିଚୟ ଦେଇ କରି ଜିଅ। ତମେ ଦୁନିଆର ଆଗେ ଲୁଚି କରି ନାଇଁ ଥାଅ। ତମେ ଯେନ୍ ସେ ଦୁନିଆର ଆଗେ ଲୁଚି କରି ଅଛ, ତମର ଲାଗି ଯେନ୍ କିନ୍ନର ମାନେ ଆଜିକାଲି 12 ହାତର ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧି ବୁଲୁଛନ୍, ତମର ନାଁନେ ଆମେ ମାନେ ବଦନାମ ହଉଛୁ। ଇ ଜିନିଷଟା ବନ୍ଦ ହବ ବୋଲି ମୋର ଆଶା ଆଉ ବିଶ୍ୱାସ ଅଛେ। ମୋର ଦାସୀ ଭାଇ ମାନେ ବି ମାନବ ବୋଲି ମୋର ବିନତି ଏ। ଆଉ ଇ ଜିନିଷଟା ଯଦି ନାଇଁ ମାନବ, ଆଗେ ଯାଇକରି ଯଦି ବଡ଼ ଗୁରୁ ମାନେ କି ବଡ଼ କିନ୍ନର ମାନେ ଯଦି ରାଜରାସ୍ତାରେ ଯଦି ବୁଲବେ, ସେଟା ବଦନାମୀ କାହାର ନାଇଁ ହୁଏ, ବସ୍ ନାଟ୍ୟ ଜଗତର ହିଁ ବଦନାମୀ ହେବା। ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଚାହବାର୍ ସେ ଜିନିଷଟା ଯେ ଆମର ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ଏଇ ଜିନିଷଟା ବଦନାମ ହଉ। କାରଣ ମୁଇଁ ବି ଗୋଟେ କିନ୍ନର ହେଲେ ବି ମୁଇଁ ଗୋଟେ ବି ଗୋଟେ କଳାକାର। କେବେ ବି ଗୋଟେ କଳାକାର କେବେ କଳାକାରକେ ନାଇଁ ଚାହେଁ ଯେ ଏଇ ଜିନିଷଟା ଅପମାନ ହଉ ବୋଲି। ତେବେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଏଇ କଥାଟା କହୁଛେଁ। ମୋର କଥା ଯଦି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଯଦି ଭୁଲ ଲାଗିଥିବା ତ ମତେ ମାଫ କର। କିଏ ବି କାହାର ଦିଲ ଉପରେ ନାଇଁ ନେବ। ଖାସ କରି ଯିଏ ନଟଙ୍କି କରୁଛନ୍, ମୁଇଁ ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ଏ ମେସେଜଟା ଦେଇଛେଁ। ଆମର ଲାଗି ହେନ୍ତା ବି ଗୋଟେ ପିଲା ବି ଗୋଟେ ନିଜର କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଦେଖେଇ ପାରୁଛେ। ଆମର ମାନଙ୍କର ନେଇ କରି ଗୋଟେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ରୋଲ ଦେଖେଇ ପାରୁଛେ। ସେ ଗୋଟେ ପିଲା, ସେ ଗୋଟେ କଳାକାର ବନି କରି ଆମମାନଙ୍କର ରୂପ ନେଇ କରି ପାଞ୍ଚ ଲୋକକେ ସେ ଦେଖେଇ ପାରୁଛେ। ବାକି ସେ କିନ୍ନର ନାଇଁ, ସେ ଗୋଟେ କଳାକାର ଏ। ତମେ ଯଦି କଳାକାର, ତ ନିଜର କଳା ବି ଦେଖେଇ ପାର ଆଗେ ନେଇ କରି, କିନ୍ତୁ ତମେ ଗୋଟେ କିନ୍ନର ଏ ବୋଲେ।